Terima kasih. Dari hasil survei Lembaga Indonesia sebagai survei ternama memutuskan bahwa posisi Ina Ama berada di angka 49,9 persen. Survei ini menjadi dasar dan tolak ukur Bapak Ibu untuk menentukan indikator kemenangan Ina Ama. Ina Ama itu menempati posisi teratas dengan 49,7 persen. Diikuti oleh pasangan Aman, Bapak Malik Kastela dengan Arobi Kelian itu sebesar 25 persen. Kalau 49,7 dengan 25, mana yang banyak? 49 lah. Hah? 49. Lalu 49 kalah ka menang? Katong jang pata-pata jari, itu nyata, real. Lalu kemudian dong di sebelah lagi, beta sampaikan ini harus keras. Pasangan Favorit itu memiliki survei dengan tingkat 7,4 persen. Mau tahan deng itu? Kalah ka menang? Basudara di Tansi Ambon, jang kamong gagal yang kedua kali, bale jua di sini. Terus yang ketiga, yaitu Bapak Agil Rumakat dengan Bapak Dula Enver Wattimena, posisinya ada di 4,7 persen. Pasangan yang terakhir Ikhlas, 1,3 persen. Itu bukan katong yang biking, basudara. Ya, bukan Ina Ama yang biking survei. Ibu Bupati dan juga Pak Wakil Bupati. Itu penjemputannya sangat luar biasa. Di sana katong sudah persiapan. Persiapan ibu datang. Ada beberapa speedboat yang katong siap kurang lebih 200 speed jemput di Pulau Igar sana untuk bawa ibu sampai di kota kecamatan. Itu katong sudah siapkan dan beta su konsolidasi itu semua. Insya Allah ibu turun katong sudah siap. Di negeri administratif Tansi Ambon ini bahwa empat calon wakil dari Dapil 3, dari Pulau Gorom, Maja Rumatiga, sabiji areng-areng dari Manawoko Amarsekaru, Bapak Ibu. Jika ada yang mengklaim kemenangan, beta mau sampaikan kepada Bapak Ibu yang ada di Tansi Ambon. Ina Ama menang di Kecamatan Teor, menang di Kecamatan Kesui, menang di Kecamatan Pulau Panjang. Tiga kecamatan Ina Ama sudah kantongi kemenangan dari sana, Bapak Ibu. Lalu di Pulau Gorom, sapa menang di Manawoko Amarsekaru, itu adalah dia menang di Kecamatan Pulau Gorom, Bapak Ibu. Ina Ama su kunci akang, dari Atiwa Dom, Sololo Loka, Bapak Ibu. Olehnya itu, beta mau sampaikan kepada Bapak Ibu yang ada di Tansi Ambon, jangan suara itu mubazir. Bergabung sudah. Katanya Ramli Mahu itu dia kecewa. Dan tentunya grup besar yang tergabung dalam Nina Rama itu pasti terpecah. Sorry ya. Sorry, saya mau sampaikan. Ramli Mahu itu saat ini dia sebagai ketua relawan Ina Ama, Bapak Ibu sekalian. Itu artinya tidak ada dusta di antara Ibu Hajah Rohani Vanath dan Ramli Mahu. Ini indikator pertama, benar ya? Lantas kemudian, Bapak Ibu sekalian, indikator yang berikut, Bapak Ibu sekalian, kemarin itu kita semua punya data secara de facto. De facto itu barang batul, Bapak Ibu sekalian. De facto itu barang batul. Mama bongso sandiri maso di dalam tusu, mama bongso sangat meyakini dirinya bahwa beta tusu Nina Rama pasti dia menang. Itu de facto. De facto itu dia punya angka berdasarkan rilis semua tim Nina Rama itu ada di angka 19.000, Bapak Ibu sekalian. Ini saya coba untuk kupas secara tuntas. Lantas kemudian secara de jure, Bapak Ibu, itu penilaian, perhitungan terakhir di KPU. Akang lancip turun tinggal 15.000 sekian. Benar ya? Insya Allah Ina Ama terpilih. Semua program yang katong desain sesuai dengan keinginan Bapak Ibu pendukung Ina Rama kamarin, semua akan terakomodir oleh pasangan Ina Ama ketika Ina Ama jadi bupati. Dan beta mau bilang untuk Bapak Ibu dong sekalian, ya, tadi beta dengar Bapak Ecel bilang bahwa beso-beso Pak Maja deng Ibu Ani jadi bupati dan wakil bupati, dan coba-coba kunci pandopo. Nah, sehingga beta malam ini sebagai ketua tim relawan, beta instruksikan untuk semua tim relawan di kecamatan, termasuk di Desa Manggis, ya, taru katong pung peta blok, katong pung nama-nama pendukung. Ketika waktunya Nina Rama terpilih, mudah-mudahan program Nina Rama juga katong akan buat ID card untuk dorang semua pendukung datang di pandopo, tinggal kas tunju ID card, saya adalah pendukung, sehingga katong mencegah jangan sampai ayam pung talor, sapi pung nama. Talor mata sapi. Program yang ditawarkan oleh Ina Ama itu jelas. Seng angan-angan. Kenapa? Dibuktikan oleh seorang Abdullah Vanath yang luar biasa. Intervensi programnya untuk kesejahteraan rakyat. Betul ka seng? Itu yang akan dipakai oleh Ina Ama. Kalau mentor yang nanti jadi wakil gubernur Maluku itu adalah Bapak Haji Abdullah Vanath. Amin. Amin. Intervensi programnya itu beda-beda tipis saja, karena beliau mengawal. Beliau akan mengarahkan supaya katong jalan itu jalan yang benar. Katong seng bayar-bayar. Supaya suatu saat nanti, beta deng Ibu Ani dudu, dilantik menjadi bupati dan wakil bupati. Amin. Amin. Intervensi programnya, intervensi proyeknya, tidak lagi memikirkan tentang investor di balakang katong yang katong utang itu. Tidak ada. Kalau orang lain masih memikirkan, menciptakan program yang mengarah kepada orang yang dong bahutang itu. Betul. Betul ka seng? Betul. Dampaknya apa? Bapak Ibu sekarang ini lagi susah itu karena bayar utang. Bapak Ibu semua, Bapak Dula kasih garansi. Sekarang uang susah toh? Susah. Kalau kamong pilih Mama Ani dan Bapak Maja, 2025, 26 itu ekonomi stabil. 2027 itu pertumbuhan ekonomi udah naik. Oke, setuju ya? Mau toh? Mau. Tapi ada yang lebih cepat lagi. Kalau tadi Mama Ani dan Bapak Maja 2027 pertumbuhan ekonomi naik, katong bisa kasi maju dia ke 2026. Jadi dilantik bulan Februari 2025, 2027 itu kalau Mama Ani bisa bikin baik, Bapak Dula bisa tarik akang 2026. Dengan catatan Bapak Dula jadi wakil gubernur. Setuju? Bagaimana? Setuju nggak? Artinya kalau Mama Ani saja dengan kemampuan uangnya di Kabupaten SBT, itu bisa menormalkan ekonomi di 2027. Kalau Bapak Dula menjadi wakil gubernur, kekurangan itu Bapak Dula akan pasok sehingga ekonomi stabil dan bertumbuh di tahun 2025. Itu garansi. Lawannya namanya? Kita ya. Iya, Bapak. Jangan tertipu sekali lagi, Bapak pesan. Jangan, jangan, jangan. Katong sedang ada di jalan yang benar nih. Jangan pas sekali 20 hari ke depan ini, jangan sampai ada orang datang kamong tertipu. Oke? Setuju? Billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.